Dale hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam, ha ni kito nak ngaji doh ni. Ha, hok Nabi kito royak gano, denga molek. Yang bermaksud, Nabi kito kato, puco deh denga molek. Mak dio, abah dio, kak dio, denga molek. Puco hok buat wi hati kito karak, buat wi hati kito cema ni, sebab gapo? Denga molek. Hok besa kali pertamo, sebab kito gi buat beno maksiat. Kito gi buat beno hare ni, ingat molek. Nabi kito sallallahu alaihi wasallam royak, sapo-sapo buat satu beno maksiat, Allah Taala catat, Allah Taala buat satu hite duduk dale hati kito. Pehe dok ni? Misal la kato, kito kato ko oghe หนึ่งคำ, kito kato kepado oghe satu kali. Kito kato kepado Zaid, misal la. Kito kato ko Zaid หนึ่งคำ. Satu คำ tu, Tuhe wak jadi cat hite. Tuhe wak wi jadi cahayo hite satu titik di hati kito. Kalu kito kato ko Zaid, nah, kali yang keduo, duo คำ, duo titik cahayo hite ado di hati kito. Kalu kito kato tigo kali, tigo titik hite ado di hati kito. Ha, tu kok mulut, ha, kok mato pulok, kok lingo pulok. Makno kato satu beno maksiat hok kito wak, Allah Taala jadi satu titik hite di hati kito. Ko mulo-mulo takpo lah, mulo-mulo takpo, sikit baru. Nah, bo lamo-lamo, bo lamo-lamo, nah, titik hite hok ni tu sikit, tapi yo banyok eh. Kho lamo-lamo, kho banyok-banyok, hati kito kho kerah. Hati kito kho sedak mengato, nah, apo ni, mulut kito kho sedak kato ko oghe. Bakpo? Sebab doso banyok doh di hati. Ha, nah, lepah tu tange kito wak beno maksiat. Bakpo? Sebab kito hok ni tu banyok wak beno maksiat doh. Jadi, bo beso wak beno maksiat tu tok takut sikit habuk nak wak beno maksiat. Bakpo? Hati tu gelak doh. Hati tu keno katuk di doso doh. Nauzubillah min zalik. Ha tu. Apabilo kito wak doso ke, ibu bapok, kito gamak kato doso duk mano ni? Nabi kito royak Tuhe buat titik hite masuk di hati kito. Hok tu takut, bo lamo-lamo, bo lamo-lamo, bo kito wak beno maksiat sokmo, kito wak beno maksiat lepah pado tu, kito tak raso takut kepado Allah. Nauzubillah min zalik. Ha ni ibu bapok, hok ni lah nak wi jadi bahayo satu-satu oghe tu. Bo dio wak beno maksiat banyok-banyok, oghe pakat mari laghe, yo tak denga. Bo ke yo kato pulok, "He, ikut aku, ชีวิต aku, aku nak wak gapo, mung tak soh duk baso lah. Aku mari, aku beli arok, aku beli beno mabuk, buke duk amik duit mung." Ha, tengok yo kato. Bakpo? Sebab hati dio tu cema doh. Sebab hati dio tu penuh nga doso doh. Sebab hati dio tu gelak doh. Oghe nasihat, oghe laghe, tok denga doh, tok se denga doh. Ha, tok napok doh sikit habuk azab Tuhe ko, sekso Tuhe ko, hok Tuhe laghe ko, hok Nabi laghe ko, tok napok sikit habuk doh. Bakpo tu? Sebab hati dio gelak doh. Mugo Nabi kito royak, nah, kalu kito wak satu doso, satu titik hite tu titik di hati kito, ibu bapok de akok semo. Ha, ni, ibu bapok de akok semo. Sebab tu kito nak pakat jago. Nah, pehe dok ni, eh? Apabilo hati kito karak doh, bakpo hati kito karak? Sebab gapo hati kito jadi karak? Sebab apo hati kito jadi gelak, ibu bapok de akok semo? Sebab, Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad, sebab kito wak beno maksiat, sebab kito wak beno hok Tuhe laghe. Apabilo, nah, hati kito karak, hati kito cema, sahabat pun tanyo Nabi, "Ya Rasulullah, lagu mano kito nak bersih, kito nak wi hati kito cuci mulo?" Yo hati พวก kito semo rama-rama ni cuci doh dulu. Nabi sebut dale hadis, "Kullu mauludin yuladu alal fitrah." Nabi kito kato, hati manusio semo ni ke maso lahe mari di atah dunio mulo-mulo, hati kito bersih, cuci, takdok doso sikit habuk. Yo lah dok? Oghe budok-budok hok lahe mari ke ado doso dok? Takdok. Takdok doso. Ha, nah, takdok doso. Oghe royak gapo pun mudoh denga. Oghe laghe gapo pun mudoh denga. Sebab apo? Sebab doso takdok sikit habuk. Apabilo budok tu besa, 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 dio pun pana wak beno maksiat. Yo pun pana wak beno hare. Apabilo dio mulo wak beno hare, tu lah. Nah, hati dio kho gelak, hati dio kho gelak, kito laghe gapo yo tak denga. Kito laghe gapo, kito maroh gapo yo tak denga doh. Ha tu ibu bapok, puco mari situ. Sebab tu ibu bapok de akok semo, mono oyak so deh. Ibu bapok kito hari ni banyok apo kato biarkan. Bahaso kito Melayu so lagi kok, biar ni makno tu kito lok. Kito lok. Ha, lok bahaso dio budok loni. Ha, kito mai wah tu. Ibu bapok de akok semo, yo tak boleh nak kato bahaso dio lah. Oh, ธรรมดาเด็กสมัยนี้, jange wak bek tu. Sebak apo? Sebak bendo hok budok tu buak, bendo hok anok kito buak tu bendo hare. Apobilo bendo tu hare, kalu kito lok wi dio buak, kito nok lare sikik lagi tok buleh. Nok lare sikik lagi tok leh. Budok-budok hok dudok punoh hari ni, sebak ibu bapok tok lare yak dulu. Dulu tok lare, dulu wak keno budok la ni yo mai pesen ni. Nah, kito dulu pun pesen ni jugok, hei. Ma dio, abah dio buke nok maroh gapo dok, tapi nok wi kito mike. Kato tok keno denge Isle lagu tu. Dulu kito wak bendo hare doh, dulu kito silak jale doh, nok wi anok kito supo nga kito. Tok leh lagu tu. Kito nok wak kato, dulu kito pun bek ni jugok. Dulu bek ni, bendo molek dok bek ni ni? Bendo tok molek. Jange wi anok kito turuk, jange wi anok kito lagu ni. Kalu kito tahu doh, dulu kito tok molek, dulu kito bulah, dulu kito hok ni tu tok juruh. Jange wi anok kito supo nga kito. Nah, pah buke yo mesti lagu tu, bek no kito, bek no ibu apok maso dulu, berung dulu, anok kito pesen tu, dok, buke lagu tu. Kalu dulu kito lobe, dulu kito jahak, dulu kito tok semaye, anok kito tok mesti kato yo nok besa mari supo nga kito mai dulu. Ciwit kito, kito, ciwit anok kito, ciwit anok kito. Hanyo kalu kito lok lagu tu, yo pesen tu. Pah tu nok wak bek no ustaz? Kito keno aja agamo ke dio. Keno royak wi dio tahu kato wak lagu ni tok keno, jange buak, ma maroh, Tuhe maroh, Nabi maroh. Adik jange buak lagu ni. Yak kecik lagi doh kito keno didik dio. Banyok apo ni, masyarakat sangkhom kito paka woh lagu tu. Pehe dok ni? Allahumma salli ala Muhammad. Kito keno baiki bapok. Yak kecik lagi doh, jange paka woh. Hok kato, bahaso dio budok la ni. Denge puco kito lok wi anok kito wak bendo maksiak, doso hok anok kito wak tu kho lamo, kho lamo yo kho banyok, buak wi hati anok kito tu jadi gelak. Apobilo gelak, ibu apok adik kakok semuo, kito nok lare maso depe yo tok denga doh, bahke dio lawe kito pulok, ibu apok adik kakok semuo. Nauzubillah min zalik. Pah ambo nok tanyo ma semuo. Ambo nok tanyo abah semuo hok dudok denga la ni. Kito nok ke dok wi anok kito tu lawe kito maso depe? Kito nok ke wi anok kito derako kepado kito maso depe? Tok se. Kalu tok se, jange lok wi dio wak bendo maksiak. Jange kito paka woh hok kato bahaso dio budok la ni. Kalu bendo hok anok kito wak tu tok doso, tok apo. Pehe dok? Kalu anok kito dudok main tu biaso bek main kapa tube, main kereto budok-budok ke, tok apolah hok tu. Nah, buke kato maso taro tu kito nok kreng, kito nok bangkhak wi anok kito dok baco Qure sokmo. Buke, kito keno lok wi dio tu ado maso main hok dio jugok. Lek male lepah magrek, kito ngaja Qure wi dio. Nah, lepah isyo, nah samotaro nok tido, kito wi kereto, anok kito main samotaro, main caro budok, kito nok wi jugok. Buke kato nah dok tunggu wi anok kito dudok tepak depe surak sajo, kriak jugok anok kito lagu tu. Kito keno beng maso. Tapi jange wi anok kito beso buak denge bendo maksiak. Kalu kito lok wi anok kito, nah, dudok denge bendo maksiak ke, ibu apok adik kakok semuo, hati anok kito jadi kerah. Tengok la ni ibu apok. Nah, semuo, nah, keluargo ado belako. Gapo ibu apok? Ni so lagi ke, bendo hok buak wi hati anok kito kerah, hati puok kito semuo kerah ni ke, di antaronyo gapo ibu apok? Iaitu lagu. Lagu hok ni sungguh. Hok ni sungguh. Nah, kalu dale rumoh mano-mano hok tok ado pase lagu, alhamdulillah. Molek, nah. Kalu dale rumoh mano-mano pase, pengato, nah, bendo kebaike, pase ore ngaja, pase Qure, pase anasyid, pase kasidoh, pase selawak sokmo. Nah, anok-anok kito denga tu pun, hati anok kito jadi kho ceroh, kho ceroh, kho ceroh. Tapi kalu kito lok denga lagu sokmo, pah budok la ni, ibu apok adik kakok semuo, terosak tok weti. Nah, kito pulok ibu apok serabuk weh. Kito ado kijo kito nok buak, anok kito pun, nah, jadi kito tok ado maso nok peherok anok, sapa kito beli terosak suti wi kepado anok kito, wi anok kito dok main caro dio. Pah anok kito dok main TikTok. Nah, pengato พ่อทำงาน แม่ทำงาน. Nah, hok demo dok royak, sebak lagu tu. Nah, dok kato ibu apok, nah, dudok wak kijo, anok dok wak gapo? Main TikTok. Pah TikTok ni ke, yo ado lagu. Lagu tu ibu bapok dio ko semuo, kalu lagu hok molek-molek, hok baik-baik pun ado. Nah, tapi banyok kito tadok denga hok lagu tu. Yo tok sedak lagu hok baik-baik, hok molek-molek. Yo sedak denga lagu hok pesen bek, tok molek mano. Lagu hok pesen kato ko oghe, ngupak ko oghe, cice oghe. Kito denga lagu tu. Lagu ni ibu bapok dio ko semuo buak wi hati kito tu gelak. Sungguh doh. Pah kito ni cok dok anok kito pana nyanyi lagu, cok. Kalu anok kito pana jogek pulok, Allahu Rabbi ya Karim, mujo, mek mujo. Napok kawe anok cucu pana jogek, mujo, la ilaha illallah. Nah, kito dok tahu kato beno tu lah nok buak hati anok kito tu jadi gelak. Nah, kito ni sepatuknyo keno raso nyesa anok kito hok ni tu, nah, pana lagu lebih pado pana Qure, pana lagu lebih pado pana baco doo. Dok keno nyesa lagu tu. Nah, ni nok ngato, nok royak beno hok sungguh. Dok beno hok sungguh. Pah tu cubo puok kito pati tengok. Pati tengok kato sungguh ke dok. Hari ni kito buleh kato gapo ko anok kito? Nah, kade-kade kito suruh dio, ibu bapok ke. Nah, kito pok, kito abah, kito ma suruh anok kito, yo tok denga. Kade-kade, nah, bose ma weh. Bose abah weh. Suruh sokmo. Oghe lain tok suruh, suruh ke situ. Tengok. Nok suruh, nok royak gapo, nok aja gapo, tok leh denga, tok denga. Bakpo? Sebak hati dio hok ni tu gelak doh, ibu bapok. Noh duduk keno kurung di beno-beno hok tok molek, pah ibu bapok. Main ni TikTok, main ni gapo namo semuo ni ke, oghe Yahudi buak. Nah, oghe Yahudi buak, yo nok keno Isle. Lamo doh. Jak maso Nabi dulu lagi doh. Allah Taala pun sebuk dale Qure, "Walan tarda ankal yahud walan nasara hatta tattabi'a millatahum." Nah, Tuhe kato doh, kato puok Yahudi ni, dio tadok jong oghe Isle, yo tok jong sikik habuk oghe Isle. Hatta sehinggo oghe Isle tu turuk puok dio, takpo. Kalu oghe Isle duk lawe puok dio, puok dio tok jong. Tok jong sapa suk, Tuhe royak doh dale Qure. Yo kacau gok, nok basuh otok oghe berime, oghe Isle bekno. Yo wak gok tu, yo wak gok ni. Tapi kalu kito pana guno, takpo pulok. Yo suba nga Facebook, suba nga TikTok, gapo semuo ke, kito main, tapi kito main keno-keno jale. Ha, kito main TikTok, kito main Facebook, kito nok denga oghe ngaja. Ha, kito main Facebook, kito nok denga oghe ngaja. Kito main TikTok, kito nok denga oghe ngaja. Sebak ado dale tu. Ado oghe duk ngaja dale tu, demo duk wak turun video. Nah, kito pun nok denga oghe ngaja dale tu, sedak jugok. Nah, tok guru Malaysia, tok guru Indonesia. Ha, ado jugok demo wak turun dale tu, dale Facebook, dale gapo namo, kito nok denga hok tu, takpo. Ha, yo duduk di atah kito guno, oghe panggil. Nah, ha, tu di antaro. Jadi, nok royak kepado puok kito semuo, tu lah dio. Nah, tu lah dio. Jadi, nok royak kato, nah, beno hok dale masyarakat kito duduk jadi tu satu pekaro. Nah, pah kito pun jange wak kato, takpo lah. Wak beno ni sebak oghe lain pun wak jugok. Jange mai wak lagu tu. Sebak apo? Sebak kito pun keno sekso kalu kito wak beno tu. Nauzubillah. Nah, insya-Allah kito pakak jago belako doh. Ha, kelik kepado cerito kito mula. Jadi, puok kito semuo ramai-ramai hok mano masuk mari doh ni ke, pakak tulong กด like, กด share belako dulu. Sayo tengok di sini, ramai lagi oghe hok tadok กด like, กด share ni. Ha, kak dio ado lagi hok tadok กด like, กด share, abah dio pun ado lagi, insya-Allah kito pakak กด like, กด share belako. Itu di antaro, nah. Jadi, kito kelik kepado cerito asal. Kito ngaji gapo male ni? Ngaji hal beno hok buak wi hati kito tu jadi gelak, beno hok buak wi hati kito jadi karak, beno hok buak wi hati kito jadi cema. Buak wi hati kito tu keno katuk. Apobilo hati kito keno katuk, apobilo hati kito nah keno kuci, hok tu tepak hok takuk kali, ibu bapok. Nah, ibu bapok, hati hok keno kuci ni bekno, tahu dok? Hati oghe hok keno kuci, hati oghe hok, apo ni, hok keno kuci, hok keno katuk ni, dio kito royak hal nerako, kito royak hal sekso, kito royak kato Tuhe laghe pe, yo tok takuk sikik habuk. Kito kato, "He, kalu mu wak lagu ni ke, oghe hok buak beno lagu ni masuk nerako ni. Kalu wak lagu ni masuk syurgo." Ha, yo kato geno? "Syurgo paka wi puok demo takpo, wi nerako aku masuk takpo." Kecek bek tu buleh. Ha, bakpo? Sebak hati dio tu katuk doh, ibu bapok. Nauzubillah min zalik. Nah, ado tok guru, ado babo, ado ustaz, ado ahli ulamak mari laghe, mari aja, yo tok denga, bahke yo laghe pulok. Yo lawe pulok. Ibu bapok denga molek, ado satu hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam dale kitak ni. Dale kitak Hidayatul Muta'allim. Dalam kitab Hidayatul Muta'allim, yo sebut satu hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam, Nabi kato keno. Nabi kato, "Saya'ti zamanun ala ummati yafirruna minal ulama wal fuqaha." Nabi kato, selagi akan datang oleh satu masa di atas umatku. Jadi Nabi kato, di akhe zame ni, dekak-dekak nga nok kiamak ni, ado satu maso, hok umak aku tu lari daripado ulamak. Yo tokse denga, nah, ore ulamak royak. Tok guru royak, tok guru aja, nah, ustak, babo, ore ahli ulamak lare, kato tok leh wak lagu ni, yo tokse denga. Pah maso kito hari ni ado dok lagu tu? Nah, tok guru lare goni. Babo, ustak royak lagu ni kato tok leh, tok leh, tok leh, yo tok denga. Yo lari, yo tok denga, yo tokse denga. Ibu bapo adik kakok semo. Nah, gini. Ambo royak deh. Hiduk kito di atah dunio keno ambik ugamo Isle mari wi ado dale kehidupe. Tok kiro kito wak gapo keno turuk Isle blako. Buke kito keno turuk Isle ha maye sajo. Buke kito keno turuk Isle ha poso sajo. Ha poso, nok poso bekno keno turuk Isle, keno. Nok maye bekno keno turuk Isle, keno. Nok buak umroh, nok buak haji bekno keno turuk Isle aja, keno. Pah ha laing lagi, ye, keno turuk Isle jugok. Nok make keno turuk Isle. Nok masuk bilik ae keno turuk Isle. Nah, kito wak kijo, kito kijo kajae, kito kijo อบต. keno turuk Isle. Kito kijo gapo? Kito kijo gotu goni semo. Tok kiro lah kito kijo motong, kito kijo ราชการ, kito jadi nayok, kito jadi tok nebe, tok mene. Semo dale kehidupe kito, kijo kito keno ado ugamo Isle blako. Keno ambik pengajare Isle mari guno dale hiduk kito wak kijo tu. Ado setengoh ore tu tokse paka. Ha kajae ni ke, ha kijo dunio ni ke, tok leh ambik Isle, tok leh capo. La haula wala quwwata illa billah. Nah, dale masalah semo ha kijo tok kiro lah. Ha amale ibadak tu, hok tu cerak doh. Ni ha masyarakak, ha sangkom kito ni, keno paka ajare Isle jugok. Buke kato, tok guru duk suku, babo duk suku, ulamak duk suku. Fok kito, fok kijo kajae, fok kijo kajae suku. Jange wak bektu. Keno ambik pengajare Isle mari guno dale kijo kito. Nok wak lagu mano wi kijo kito tu keno denga Isle. Bektu baru keno. Nah, ado setengoh ore tokse. Babo, ustak, ahli ulamak wi nasihak kato kito wak kijo jadi nayok, wak kijo jadi tok nebe, tok mene, keno wak lagu ni hok Isle kito aja. Tokse denga. Na'uzubillah min zalik. He, ado jugok. Ado jugok, ibu bapo. Ambo ni nok kato tok sako kato ado. Gapo weh? Allah Taala wi pakak dio jadi nayok. Tapi yo tok suko mengadokan ceramoh agamo. Ado. Ambo ni ngucak la ilaha illallah denga lagu tu. Nah, ore kapong, ahli kapong, mugo demo timo ceramoh ke. Di kapong tu ado babo mari ceramoh, kapong ni ado babo mari ceramoh. Mugo nok ngaja diri tok pana, pange babo hok luwa kapong kito mari ngaja. Pah tu dale kapong kito nok wi ado ore mari ngaja katik. Mugo fok kito semo takdok sapo ngaji agamo. Nok wi ore pakak mari, nah, apo? Nok wi ore dale kapong kito denga ore ngaja katik. Mitok di ore, noh, mitok di nayok, mitok ore besa. Wi anu yak, wi pakak sokong lah sikik. Wi noh. Tapi yo tok setuju. Tokse, tok sokong. La haula wala. Pah kito ore bowoh ni, duk kacai pilih bakpo ore hok tok sokong agamo. Tok sokong wi ado ore ngaja. Dok, tok sokong. Ambo ngucak banyok la ilaha illallah. Ado jugok ore Isle kito pesen tu. Nah, na'uzubillahi min zalik. Denga molek lah ibu bapo adik kakok semo, Nabi kito sebuk dale hadih Nabi kito tu, no. Apabilo sapa maso hok ore pakak lari pado ulamak, tokse denga ore ngaja, tokse wi ado dale kapong kito ore ngaja, bakpo? Takuk ore dale kapong kito reti agamo. Boh reti ugamo kito nok tipu dio tok leh, bektu. Na'uzubillah min zalik. Dok. Apabilo Nabi kato, apabilo sapa satu maso, nah, hok umak aku lari pado ahli ulamak, tokse denga pengajare ahli ulamak, tokse denga ore ngaja. Nabi kato gano, fayabtaliyahumullah. Fayabtalihimullahu ta'ala bisalasin baliyatin. Nabi kato ado tigo balo. Ado tigo balo hok Tuhe nok wak turun di maso tu. Nah, ado tigo balo hok Tuhe nok wak turun di maso tu, denga molek. Tigo balo. Di tepak mano, di kapong mano, di maso mano, hok ore tokse pakak, ore tokse denga ore ngaja. Tokse denga ore ngaja, tokse wi ado ore ceramoh. Ha, tok cok denga ore ceramoh. Cok denga, noh, bendo-bendo maksiak. Oh, kalu bendo maksiak sokong. Ha, pange lah, nah, นักร้อง tu, นักร้อง ni mari nyanyi dale kapong kito. Nauzubillah. Mari nyanyi dale tepak kito, nauzubillah. Tapi nok pange ore ceramoh, ore ngaja tokse, nauzubillah. Nabi kato tepak tu tigo balo hok Tuhe wak turun. Mano? Yang pertamo, yarfa'ullahu ta'ala al-barakata min kasbihim. Ni, balo mulo-mulo hok Tuhe wak turun. Denga molek. Balo pertamo hok Tuhe wak turun, iaitu menurun balo, nah, hok Tuhe wak turun gapo? Mengangkat oleh Allah Ta'ala akan keberkatan daripada usaha mereka itu. Nah, di tepak tu wak kijo gapo takdok berkak. Tuhe buwe keberkate dale kijo kito. Ha ni. Pehe dok? Ni Nabi royak. Allah Ta'ala buwe keberkate dale kijo kito. Ha, sebak tu ibu bapok denga molek deh. Kalu kito hok ni tu duduk wak bendo maksiak, ado babo, ado saing, ado ore mari lare kito jange wak bendo ni tok baik. Kito kacai buak jugok, tokse denga nasihak ore. Kijo hok kito buak takdok keberkate, denga molek. Nabi kito sebuk ni dale kitab Hidayatul Muta'allim. Nabi kito kato gano, yarfa'ullahu ta'ala al-barakata min kasbihim. Pehe dok ibu bapok? Allah Ta'ala buwe keberkate. Nah, Allah Ta'ala buwe keberkate dale kijo kito. Kijo tu buleh. Buleh duik, buleh make, tapi ความ berkak จะไม่มีอยู่ในนั้น. Sapo royak ni? Nabi kito royak. Ha, sebak tu kito ni ke wak kijo kito nok kedok kijo yang berkak. Kito nok kedok rezeki hok kito buleh tu rezeki berkak. Ha, tu dio nah, Allahu Rabbi ya Karim. So, balo hok Tuhe wak turun di tepak tu, tepak mano? Tepak hok ore tokse denga ore ngaja. Lari pado alim ulamak. Nah, bahke, nah, dio kato pulok kepado alim ulamak, nauzubillah. Kato alim ulamak gitu gini, gitu gini, sako jahak kepado tok guru, nauzubillah min zalik. Nah, tu dio nah, Allahu Rabbi ya Karim. So. Wassaniyatu, balo yang duo. Yang tigo semuo ke? Balo yang keduo, yusallitullahu ta'ala alaihim sultanan zaliman. Allahu Rabbi. Yang keduo, ibu bapok adik kakok semuo. Yang keduo, nah, yang keduo gapo yang keduo? Yang keduo, Allah Ta'ala mengerasi oleh Allah Ta'ala di atas mereka itu akan rajo yang zolim. Allah Ta'ala wi timu. Allah Ta'ala wi timu. Nah, Allah Ta'ala wi timu tepak situ tu pemimpin yang zolim. Ha, nah, pemimpin yang zolim. Pemimpin yang zolim ni timu di tepak ore hok tokse denga ore wak baik. Ibu bapok adik kakok semuo, di maso kito hari ni pun, satu perkaro hok jadi bendo pelik. Kito suruh demo sak ni tu supayo ore tino, supayo ore tino, ke setengoh-setengoh ore lah, buke semuo ni. Kito yak kato kak keno paka kain kubong besa ni. Kak paka kain kubong haluh, takdok tutuk aurak. Tok tutuk aurak ni. Ramuk tubik ni, ramuk napok ni. Nah, supo nge kak paka kain kubong hok adik doh ni. Kak keno paka kain kubong besa. Nah, ibu bapok adik kakok semuo, yo pun paka kain kubong besa. Bo yo paka kain kubong besa tu, yo tubik luwa pado rumoh, demo tengok pelik. Demo tengok pelik. Walhal bendo tu buke bendo pelik. Bendo tu bendo sungguh, bendo tu bendo betul. Hok peliknyo, kito ore tino paka kain kubong hok haluh napok ramuk tu pelik. Bahke ore hok paka kain kubong besa ni ke raso malu diri pulok. Malu bakpo? Kito wak hok keno. Demo wak hok tok keno tu lah demo keno malu lebih lagi. Kade-kade, ibu apak dan kakok semuo, masyarakat kito hari ni, boh kito royak suruh wak turut Isle, suruh wak turut agamo, yo kato, tok leh kreng sangak kito ni ustaz, oh, namo ke tok sedak wak kijo. Tok leh kreng. Nah, Isle kito ni ke, yo takdok pasal kreng ko tok kreng. Kito ore Isle keno turut hok Tuhe royak semuo. Pah tu Tuhe kato, la yukallifullah, apo ni? La yukallifullahu nafsan illa wus'aha. Tuhe suruh kito wak beno hok pade ngan reng kito. Takdok beno hok lebih payoh, beno hok luar pado reng, dok. Tutup aurat ni beno hok basic kali doh. Allahu Rabbi ya Karim. Nah, ha tu. Bah kade-kade, nah, kito suruh jago semaye limo watu, yo kato ore jago semaye limo watu ni kreng. เคร่งศาสนา ni puok ni. Ha, puok-puok ni puok hok เคร่งศาสนา lako ni. Buke เคร่งศาสนา, kito ore Isle keno turut hok Isle suruh, keno maye lako. Mung hok tok maye tu lah peliknyo. Keno tok supo ngan ore Isle ni, tok maye. Allahu Rabbi ya Karim, bapok. Nah, ha tu masyarakat kito hari ni, Allahu Rabbi. Nah, di antaro puco hok besa kali bakpo? Sebab kito tok ngaji. Sebab kito ไม่รู้, sebab kito dok tahu di antaronyo. Nah, mudah-mudahe puok kito semuo ni pakak ngaji lako, pakak tahulah beno hok Nabi kito lare, beno hok Nabi kito suruh. Ni yang keduo. Balo hok Tuhe wak turun di tempat tu, Allah Taala bakit, Allah Taala, nah, wi ado, Allah Taala wi timbul pemimpin yang zalim. Ha, wak zalim rakyat pemimpin di situ. Sebab apo? Sebab rakyak di situ tokse ore ngaja. Nah, tokse denga ore ngaja. Nok duduk hari-hari tu, duduk dengan hawo nafsu. Duduk ikut hawo nafsu, ikut nafsu nok-nok. Hari ni nok wak go ni turut. Hari ni nok gi situ turut. Turut hawo nafsu hari-hari. Nah, dok. Hok Tuhe suruh takdok buak, hok Nabi suruh takdok buak, hok Nabi lare takdok tingga, hok Tuhe lare takdok tingga. Nauzubillah min zalik. Nah, mitok puok kito semuo Tuhe buko hati lako, amin. Mitok puok kito semuo Tuhe baiki wi jadi ore baik lako, amin. Itu yang keduo. Yang ketigo, ibu apak dan kakok semuo, wassalisatu, dan balo yang ketigo. Balo yang ketigo, yakhrujuna minad dunya bighairi iman. Nauzubillah min zalika. Wal iyazu billahi min zalika. Balo yang ketigo, Allah Taala cabuk ime maso ore tu mati. Nah, Allahumma salli ala Muhammad. Nah. Maso kito nok mati, maso hok ni nyawo kito nok tubik pado tubuh kito tu, ibu apak dan kakok semuo, ime cabuk. Nauzubillah min zalik. Ha, sebab tu hok ni kito takuk. Ni, puok-puok hok malah ngaji ni. Ore-ore hok malah ngaji agamo, ore-ore hok tokse denga ore ngaja ni wi ingak molek. Takuk-takuk yakhrujuna minad dunya bighairi iman. Maso kito mati tu, ime cabuk. Hok tu takuk sekali. Cabuk sungguh deh kalu kito tok ngaji agamo deh. Dale kitak sebuk, maso ko kito nok mati, ibu apak dan kakok semuo. Allahumma salli ala Muhammad. Maso ko kito nok mati tu, nah, ado iblih dan syaite mari tipu kito wi ime cabuk. Kalu kito dok ngaji agamo lasung, sapo nok tulung kito? Maso ko kito nok mati, sapo nok tulung? Ibu apak dan kakok semuo, dale kitak sebuk, maso satu ore tu nok mati, contoh misalnyo kato kito nok mati. Maso kito nok mati tu, kito ni napok malaikak Malikil Maut mari. Kito napok, nah, syaite iblih mari. Syaite iblih boh yo tahu kato kito nok mati, yo panggi puok-puok yo. Nah, yo panggi puok-puok iblih tu pakak mari tipu kito sore. Pah tu yo buak caro tipu, iblih pana. Ha, iblih pana pado manusio lagi iblih ni. Nah, manusio ni ke yo tipu maso kito hiduk ni, tapi iblih yo tipu besa kali maso kito hok ni tu, ibu apak dan kakok semuo. Nah, maso nu, maso nok mati. Maso nok mati tu iblih dio wak rupo. Mak kito hok mati doh, tok kito hok mati doh, abah kito hok mati doh, tok guru kito hok mati doh. Sapo-sapo hok mati doh kito kena, hok kito kaseh, yo wak rupo tu. Misalnyo kato, kito kaseh kepado mak kito. Pah tu mak kito mati doh. Maso kito nok mati, iblih yo wak rupo mak kito. Mari duk tepi kito. Kito ore mati, kito ore nok mati ni yo hok napok. Ore laing hok mari duduk. Nah, ore laing hok mari duduk tepi kito tu takdok sapo napok, kato iblih wak rupo mak kito mari duk tepi. Iblih mari, nah, wak iblih tu, tapi wak rupo mak kito hok mati doh. Mari tepi kito royak kepado kito. He awe, nih ma nih, nih ma nih. Ma mati doh, pah tu ma mari jupo nga awe sebak awe nok mati doh. Ma nok royak kepado awe so deh, kato ma nih mati di atah ugamo Isle, ugamo Isle tok sebena kali. Ugamo hok sungguh ugamo Yahudi. Ugamo Yahudi, ugamo hok sungguh, awe keno mati di atah ugamo Yahudi nah. Ma mati di atah Isle, ma tok selamak. Awe keno mati di atah Yahudi. Tengok. Tu. Pah kalu kito dok ngaji agamo, ugamo Isle hok sebena ko ugamo gapo hok sebena? Banyok ugamo nih. Gi situ ugamo gotu, gi sini ugamo goni. Aku duduk Naro, duk Taning, duk Jalo, ugamo Isle. Pah ugamo so hok mano hok betul ni, ha siak kito. Mari tok yaking di atah dunio ni lagi doh, maso nok mati lucuk lalu doh ime kito. Lucuk, nauzubillah min zalik. Ibu bapak, adik kakok semo. Ado, nah, ambo denga hok ustaz apo? Ustaz Ki tu. Ha, Ustaz Ki Malaysia tu ke. Nah, dio royak ado ore, satu ore, ore mudo. Dio tu mari tanyo, kato ugamo Isle ni ke ugamo hok sungguh ti ko? Ugamo hok sebena ko, Ustaz? คำถามแบบนี้ tubik doh di muluk ore kito Melayu. Tubik doh di muluk ore kito. Tanyo kato ugamo Isle hok kito duduk cayo nih, ugamo hok sungguh ko? Ugamo hok keno doh ko? Yo tanyo lagu tu, nauzubillah min zalik. Bakpo tanyo lagu tu? Heh, tok yaking lagi ko kato ugamo hok Isle ning lah hok Tuhe ยอมรับ, hok Nabi duduk sapa mari, hok Nabi duduk dakwah hok ni doh. Gapo buak wi demo mari raso tok yaking ugamo Isle? Nih sebak dok ngaji. Sebak dok pehe, sebak dok denga ore ngaja. Oh, kalu dokto gotu, dokto goni, nah hok nuh. Nah, apo nih? Ngaji gapo namo tu kito ngaji habih, tapi Isle kito dok ngaji. Tu puco. Maso nok mati, ibu bapak, adik kakok semo, iblih. Iblih mari wak rupo mak kito. Kato ma ni mati doh. Pah tu ma mari jupo nga awe. Sebak awe nok mati nih. Ma nok royak kato jange mati di atah Isle. Ugamo hok sebena tu buke Isle, ugamo Yahudi. Ha, siak kito. Kito nok cayo hok mano? Kito ilmu sikik doh, kito tok ngaji mano doh. Hari-hari hok hiduk di atah dunyo 80 tahung. Hari-hari hok hiduk di atah dunyo, nah, 70 tahung, 80 tahung, duduk cari dunyo, duk cari kemewohe dunyo, sapa tok de nok ngaji agamo, nah, nok cari bekale akhirat. Ha nih, sapo nok tulung kito, ibu bapak, adik kakok semo, maso tu? Kalu kito takdok ความรู้, kalu kito dok ngaji agamo. Nah, pah tu mari pulok rupo ayoh kito, rupo abah kito. Nah, mari pulok rupo tok guru kito. Maso dulu kito duk ngaji nga babo sore nih, babo nih mati doh. Sete wak rupo babo tu mari jupo nga kito. Kato ning babo nih. Bakpo nih, tok kena doh ning babo nih, duk ngaji ponok babo ke dulu. Walhal sete tu. Iblih tu mari tipu kito maso nok mati esok. Pah kalu kito dok ngaji, dok denga ore ngaja, ha, babo nih gapo babo nok royak gapo mari nih, eh? Jange mati di atah Isle, keno mati di atah ugamo Yahudi, ha, siak kito. Tokse cayo lagu mano. Hok tu baru iblih, baru sete, tok tubik Dajal lagi. Dajal berak lagi. Nuh dekak nga nok kiamak Dajal tubik nuh, ibu bapak, adik kakok semo, nauzubillah min zalik. Sebak tu, puok kito semo rama keno ngaji, keno denga ore ngaja. Tok kiro babo mano ngaja, ustaz mano ngaja, kito denga lah. Sebak kito denga hal ilmu agamo Isle kito. Jange wak malah, jange wak takdok maso, ibu bapak, adik kakok semo deh. Insya-Allah kito pakak usaho lako deh. Kito pakak ngaji lako, kito pakak denga lako, insya-Allah. Nah, male-male kito denga ore ngaja. Nah, pagi-pagi pun kito denga ore ngaja. Sebak dulu kito dok ngaji doh. Dulu kito dok ngaji. Nah, ponok kito tok ngaji doh dulu. Nah, ugamo kito pun ngaji sikik doh dulu. Loni kito keno ngaji lah, ibu bapak. Umo kito pun banyok doh. Deh, insya-Allah taala deh. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad, itu di antaro. Habih itu. Nah, semogo puok kito semo pakak niak lako. Kato kito nok ngaji sapa kito mati, insya-Allah. Bendo gapo? Ha, sebak gapo hati kito jadi karak? Sebak gapo hati kito jadi gelak? Sebak gapo hati kito jadi cema? Sebaknyo kito wak bendo maksiak kepado Allah. Nabi kito royak, nah, satu bendo maksiak hok kito wak, satu titik hite hok Tuhe titik wi di hati kito. Kalu kito wak ko lamo-lamo, banyoknyo bendo maksiak tu dale hati kito, banyoknyo titik hite tu dale hati kito, banyoknyo doso kito kepado Allah. Pah tu sahabak pun tanyo, kato, nah, kalu hati kito karak doh, serupo nga besi, besi. Kito tengok besi hok karak, biaso tengok besi hok karak. Kito nok buwe karak tu, nok buwe karak hok ado di besi tu bekno? Bekno? Ha, kito ambik api dok? Kito soloh nga api, ha, kito baka nga api, baru karak hok ado di besi tu tubek. Pah ni karak di hati ni, di hati ni nok wak bekno? Hati kito karak doh, karak denga doso, karak denga bendo maksiak, karak denga dunio. Hari-hari duk cari dunio, sapa hati kito ni karak, nah. Pah tu nok wak bekno wi hati kito cuci mula, nok wak bekno wi hati kito tu berseh mula, nok wak bekno wi hati kito come mula? Nabi kito royak geno? قال, Nabi kito royak. Nah, كثرة ذكر الموت وتلاوة القرآن. Yang pertamo, kito keno ingak kepado mati. Yang keduo, kito keno baco Qure. Tu caro kito nok buwe karak hok lekak di hati kito. Nah, pehe dok ni? Kito keno ingak kepado mati. Kito keno ingak kepado mati dan kito keno baco Al-Qure. Ore hok baco Qure sokmo, hati dio berseh. Ore hok ingak kepado mati, hati dio berseh. Ha, kito keno wak hok ni atek. Hari-hari kito keno ingak kepado mati. Nah, hari-hari kito keno baco Qure atek. Lek pagi, nah, pukul 10, pukul 11, kito kijo, kito hadak kepado dunio, kito wak gotu, wak goni. Lepah ngerik kito baco Qure, lepah suboh kito baco Qure, kito buwe lah karak-karak hok dudok di hati kito. Ha, tulah di antaro caro kito. Nah, kito, nah, istighfa, astaghfirullahalazim, duk basuh hati tu. Kito zike, kito ingak kepado mati, kito baco Qure, itu amale wak wi hati kito hok karak tu jadi berseh. Buwe karak-karak hok ado di hati kito. Nah, ingak di mati, baco Qure, berzike, pah tu istighfa. Pak ni. Nah, baco Qure, pah tu ingak kepado mati, zike, pah tu istighfa. Astaghfirullahalazim. Kito wak pak perkaro ni, nah, doso hok hite-hite di hati kito, hati kito hok karak tu, hati kito hok gelak tu, hati kito hok duk keno katok tu, Allah Taala buko mula, Allah Taala wi berseh mula, Allah Taala wi come mula, insya Allah Taala, amin. Amin, insya Allah. Kito pakak wak lah ko. Kalu fak kito semuo tahu doh kato kito ni doso banyok, kito ni hati ni karak doh hati kito ni. Pah tu nok wak bekno, he ustaz? Kito keno ingak kepado mati, kito keno baco Qure, kito keno zike dan kito keno istighfa. Astaghfirullahalazim. Mudoh-mudohe amale tu hok kito wak, karak-karak hok ado di hati kito, cema-cema hok ado di hati kito, Allah Taala berseh. Nah, Allah Taala wi come mula, insya Allah Taala, amin. يا مقلب القلوب ثبت قلبي على دينك وعلى طاعتك. Amin. Ni, rama-rama fak kito semuo buleh dok baco satu doa ni? Kali nga sayo. Buleh doh? يا مقلب القلوب ثبت قلبي على دينك وعلى طاعتك. يا مقلب القلوب ثبت قلبي على دينك وعلى طاعتك. يا مقلب القلوب ثبت قلبي على دينك وعلى طاعتك. Amin. يا مقلب القلوب, he Tuhe hok dudok balek hati kito. ثبت قلبي على دينك وعلى طاعتك, mitok wi Tuhe tetak hati kito. Mitok wi Tuhe kemah hati kito di atah ibadak kepado Allah, di atah toak kepado Allah. Wi hati kito ni dudok nok wak ama ibadak kepado Tuhe sokmo. Nah, kito tido pun niak nok wak ama ibadak esok. Bo kito bangun pun hari ni kito niak nok wak ama ibadak kepado Tuhe pulok. Mitok wi hati kito dudok nok wak ibadak kepado Tuhe sokmo, wi hati kito dudok nok toak kepado Tuhe sokmo. Tu makno doa يا مقلب القلوب ثبت قلبي على دينك وعلى طاعتك, yang kito keno baco sokmo jugo, insya Allah.